Waamma diggoona beetote, oogeet no addee dabbechina'ot, Kafi Televizhiinooche gooroosh qantaa na'on yechaa giddat hanee na'ona tookki Tsiyoon Taaddele yaagoo geddam taane. Ciiroosh beddaana tookki agiboot. Haneena waannoo beshemmonam 700 miliyoonee moocceree mooderee buchichee bechoo Kafi guudoo Shishindi katamooch IFEDRI federeeshinee mikire kechi hillee yaanii noonee noo genne Zahara Umedi daanetoocha becheetem. Qaabbii Abigimee woraafooch 21 miliyoonee buchichoon bechooch biiyaameeto. Beetelhem Mammir. Guujjee ministeerno Dokter Abiy Ahimedichi shalligee tiimoona 2011 maari naatooch kotteet moocceree buchichee bechee shafiro shaahee qeroon diciyooyee beshita maayi buusharitinoon tiishiyooch giibeet qiiccooch meetiyee noon kechitem. Ebi buchichee bechee shafiroon kottiit IFEDRI federeeshinee mikire kechi hillee yaanee noonee noo genne Zahara Umedi gettitoocha federeeshinee mikire kechi indee shuunoo shooddee shiishe na'ooch yeshittinoon kupphiyoo tunoon biriichii 13 shiishe na'ona koceet woraafooch daanoona moocceree buchichoon no bechoo ebin bekkiimmone iitonem. Woraafee Biltsiginnee paartii koore kechi kocee gaattee wulleenoona taatee degee ceekkech doono Belay Tesemmi bo qoodoona paartii yaabechinoo Dokter Abiy bekkiit kaattoona Toophiyee ubbee gaattoona daachoon koberiyeetommooch daanehaane iitonem. Kafi guudee hillee qeejjechinoona gaamee yaabee wulleenoo doono Demmelaash Nigusi bo qoodoona shaddee taatoo ashoon koonjiit shuunoon gaawaatoona meeti daachee na'on koberiite iitonem. Shishindi katamee qeejjee kentiibenoo doono Habtamu Gebre Maariyaam bo qoodoona katamooch gaallaamee qeejjee shuunee na'on bariyoona koonjooma shuunee beetotonoon gettitonem. Kafi guudee goyoo kitaamitee quyoona ibaaree shuunee hillee wulleenoona hallee gaannee gaattee wulleenoo doono Taariku Wolde Mikaa'el bo qoodoona guudoocha durii buchichee bechee shafirooch meeti gaaceech buchichoo becheemmone iitonem. Woddee gizoon aafech maayina'otune beeta, berberee mooyina'on, qaawoona yooyoona no bechaa beqoodooch. Hanaach shaahee buchichee tommooche no immaa beeto noogin qannoona, bunoona, aafech maayoona shaaheechi buchichoonaniye. Bunoon 45 miliyoonee daambaniye no iicheeto, and becheena ciimmo beddite. Aroo woddee aafechina'ona bechaa no beet mooyo beete. Minji moccoo bechee beetee aggaaxaamoon, minji moccoo bechee beete, wotta hini shawee iirkeno iicheetooch minji moccoo becheena ikkinoo shawoon quyaahe, guttinoochee no miimooch halle moccoo tune beqoodooch. Minji moccoo no bechiyoon katamooch wotta katamoon macicikkii beeti ikkikke buchichee no beete, ebin andini shaahiyooch hanaach no bechaa beetooch Shishindi katamooch. Ebi Shishindi katamooch hiniich ikke bechee xaa'oone, ikke bechee xaa'oo beete, katamee buchichee aanee na'on katamee daqqoona bi bechee beetino beete. Shishindi katamee qeejjee goyoona ibaaree shuunee ibaarech doono Ayibeger Addisi bo qoodoona moocceree dukkee shuunoo kotteetoye haach kitaamitoosh meeti shaddoo bekkete iitonem. Shooyee tikkoona beetona la bekke beetinne no beet. And no katamee daqqoona wotta moocceree dukko kottitoye haach wondi taketti woddee gooroon firaafiroo woyeena michi maayee no tommooch woddoo no geddaa beetinne no beete. Bichi noona no katamooch caanaa daanaa kechii beeti abukaadee aafee noo, no ciinni gaata no No kitaamitoon, no katamoon michi iqqii bare xaa'ooch daachi aana jilmoona naggaadoo keeja awudde naggaadoo uuchooch beddim naggaadee na'on fiqaadoo imoona beletoon kuuxxoona bono daammii kemmii beetinne no beet. Ebamooche waatone, ebi bechooche, ebish waatee no shaddoo beetoo tunoon, ikkinoon ciinno aakke ebi getoo maccooch gijje daanee budoo tuneeqqi gaachi ibetino. Ibeti mooyoone baroo wotta no kitaamitoo beeti ayere hinnoo shaddiyaachemmooch ayere hinnee shaddoon wotta dabboona dabbooch gaachi ibeti mooshoona becheeti bechee na'o wotta nooch ebi cilikkoona amiyoo gooroona nooch biiranemmooch, aabootti bi gooroona booyemmooch ayere hinnoon taachooch beetino oogemoone. Ibeti mooyoon kotiyooch baroo shooyee shookoon ciinnimmoona woddee kaalloon ikkikke xaa'ooch no hammemmoona nooch shooyee hamada beebootee no beete. Ebich bechee beeti bechee na'o wotta shooyee bi shookaachemmooch nooch boona degii beeti degee na'o beetoo tuno, ebich noona wodde gaacooch no. Buchichee bechee shafiroon qoodeet kuxina'o bono qoodoona haa durii moocceree buchichee bechee shafiroo federaaloona woraafee yaabechina'ona tookki googoona bono bechoona emiritina'o tunoon gettiichii becheet buchichoon heete yechemmina'o bono tunoon gettiteetem. Ebiyee aafi moocceree bechee na'o becheetina'o oogichaa heeteta bi bechee beet, bi shuunee beet kaattoo beete. Goocheche na'o tuneba, taatee shuunecho tuneba, ebiyee aafi becheet bechee na'o kuppheree gaawa hinnoo, ayeree hinnoo yaach bi zaabayaachemmooch koonjooma bi shuunee beeto tunooniye ta tiishaa beeto. And wotta naateena wotta hini no bechi beet bechee na'o yaachoo bi duubayaachooch heetetana gaawe bechoo tuneresh yaach no ayeree, no ayeree hinnoon gaawuchoo quyoo bi hakkem kaattoona koonjooma bi shuunemmoocho, and bi wochoon yaw bi shaabeena bara bechiti no tuneba, no bechitinoona kuppharesh hanaach bechoo baatini hambeetina, yaach gaawa gaacoo bekkemmooch. And ittoshe waa beggii ittoshe daakko wotta emiroona, itto ciinnemmo tunono, yaw immaabeena and no bechitoon wotta heetaresh gaawa daqqooch beddemmooch geddoono. Ebi shafiroocha umiyee shuunee, qayoo eboo moono IFEDRI federeeshinee mikire kechi degoona uuche iqalli maccee kuxina'ooch beemi kechi gofee shuunee kottiyoona 600 doyechina'ooch doyee qiiccee degoo giitem. Buchichee bechee shafirooch woraafoona IFEDRI federeeshinee mikire kechi yaabechina'o indaakaa guudoona dubbiyee yaabechina'ona bare mooshoo beqqim kuxina'o daaneteetem. Tophphiye Mekelaakeye Saraawite Daaloole Dagge Ize Wulleeno Leeteraal Jeneraal Zawudu Belay Kafi guudo Gimbi dubbiyo hamaan xuggooch danoona mocere buchiche beche shafron kottitone. Showe daqqoona 700 miiliyoono, woraafoona 21 miiliyoono, Kafi guude daqqoona 5.4 miiliyoono, ebommono Gimbe dubbiyooch 530,000 buchicho bechete. Mihiret Maamme. Ebi buchiche beche shafrooch federaalo, woraafo, guudo, dubbiyoona xugge ubbe mooshon ciinnim kuxino dane qoodito tunemmona, ebichena'o Kafi Televizhiinoona yago geddit mooshon ciinnim kuxino ebi buchiche bechon qaawet inde gabon ingettiteete. Anati buchiche bechon ciinnimmona haylon taabbi dassita. Yaw ta anoona illa ciinna taariyamoona geton ta idimoona geton. Ebichi oogitomon taabbi wayita. Illa buchichooni becho, illa showe ayyere hinnooni quyoyichi indemo tunooni, yaw, no paarti tuneba taatoona yecheti initiative-oona getone, ini mocere becho. Ebi initiative yechemmona wotta naballon tuniya amitana bo beet qoodoochi. Beteley ini ayyere hinne shaddiyo, ambambo, aachaalle, irte waa beeto. Ebi mocere bechoochi sheboona tunooni digenoonane showe daqqoona yecheto. Ebich no dubbiyonon ciinnimmona, andini mocere bechono becho kottito hach wodde shaddiyena'o beetete. Ayyere hinnono tuneba, aacono tuneba ciinnimmona shaddiyo beete, beeto tunon illa showooch wodde moo bekke beeto beete. Mocere bechon no ciinnemmona, hin Biltsiginne paartina hin taatoona oogichi koonjo immi shuune beeti initiative ikke inde shuunone. No guude daqqoona bi tune gaata, no macco halle gaannon heetoona tokki sho deqqi beemoona ebiyaaf wedde yawechone, ebiyaaf ni aniyooche yeshe quwaat shuuno bi tunet qoodooch. Ando are hachoona 2011 maare natooche kotti ina, shirte hama dabboona waati nate daggooch gutte beche yaroono ciinnammona qaawoona yooyoonon, indittinoona qaawoona yoone beche gooro. Beshaqi wotta ikke dechi becho beete getone, ikke dechi bechoona tokki ina ebi shirtena tonno bechet goorooch 215 miiliyoone dambe barbare buchichena'o bechetina'one getone. Eboshin no ciinnammona, wodde gaaco immi beetina'one getone. Ebich indittinoona buno beete, gijje maayo kaammisho beete, barbare goye daggooch beche beet wodde gaaceechi bechena'o beetete. Ebommonoona shaaye shaayechi buchichena'o beetete. Dabbi no ciinnammona illa economy moosho gaacci beetina'ona, ecology moosho gaacci beetina'ona agutta qoodaano ciinna beeto getone. Ebi geto miixeet shawon weena shawoona aacoonon qiddoyich shuune beet physical structure-na'on deegiya ano quya beeto ikke inde shuunone geto. Buchiche bechon oogetomon illa agete daqqoona, shoye daqqoona koteet kaatte hinnoona. Hanaach wotta no ciindemmona ikke decooch 5.4 miiliyoone chigginyoye dambon bechooch guude daqqoona yamo yeche getana and shuuno shuune ne beebeeto. And ittoch ciindimmommon agete daqqoona 700 miiliyoonoye dambone. No wotta in Kafi guude daqqoona hinnatooch qaawoona yooyoonon ikkabad tuni getana wodde buchichena'on qanna nooche becha be nomo arche. Ebi baroona wotta wodde gaaco no dano arche, bechon, cikki becho tuniya no, maayo tunem bechon, muuzo, abukaado, barbare bechon baddana tookka no bechiti kaattona, daacho no dana beet hinnooche tiyaanooche, hin moyon illa qaxxaali be hambe i beet kaattona, shoye daqqoona bi yechetona, guude daqqon bi yechetona, naachi no becha beet moyo ebinane. Buchiche bechooch tunem xaa'on bare hinnoono dabbi minnoona sheqqetetem. Illa and hini ne ciinna beetommon, hin xaa'oochen bach 2015 maare natooch 28 miiliyoonoona kemma'a gaachetone getone. Kitaamite umiyooch gommo shuunete, and hin xuggooch hiniche kechetona doye kexo daqqon giddeto shuunete getone. Gaacooch ciinnimmona wondi barbare ayyere hinnoona aachi xuuphoona we hini maayo tune beeti maayena'o danoye maacha getone. Gijjon dani hin commercial gette beeti kechi beddimmi mixina'on bechoona, gutte gaaco immi beeto beete. Ebicho wotta and becho kaachemi xaa'ena'o, ebommon hin goyoyichi giishecho irti bee xaa'ena'o beetete, shokkaacho tune xaa'ena'o, bakko tune xaa'ena'o. Eboshin wotta bechi tajjoona, showechi leminneto we yeyittinoona getone. Quyo qaawihe. Konjo ma becha no beet mooyo mona ebi bommi ikke geppee muxa'eeno. Goyooch, goyoye maach beet showeena'on, konjo imma aanooche, woddooch, wodde ashich gaacoo memme xaa'eena'on, bariya aanooche, taate showooch shuunet xaa'eena'on, ashi showoye maach beetina'on, ebi boommon wodde ashon guuphona guuphi aanooche no becha beet kaatto beete, ebiche tiijinooche, no becha beet bechoo bullich gaace getone. Ciiroochono buchichoon becho baach tuneyaan be'am, shiime yeshoona, shiijjerooch beshi qanna, maccowaane quyehe boono itono gettiteetem. Maccooch yaaw shiichi hiniche kucheto gaawe gaacon doyek doochon neba xuggo bi bekki qoodooch. Hayiloona heete mone la gaggere bishon heete momon heete mone be shalligotame. Macco illa hin giibe dubbiyoono ciinnemmona wodde gooroon wondo gettetaane bechoon, quyoon, heetoon, gaacoon, damboona gaawchi ina, xiishi ariitino guudo beet dubbiyooche ikkoone getone. Kica no ciinnemmona no guude daqqoona wonta gettet ecology weym sine midaare mooshoo ciichiton 100 miliyoone damboon katino gooro kechete geton. 2014, 2015, 2016 geton. Waa beet goorooche ebi hammemmone geton. Ebi no ciinnemmona heete ina kitaamite ayere hinne shaddo. Hin gooro waa beet ashi kashe toommooch, ashi iiwe toommooch aggi beeton, gijjo toommooch aggi beeton, maa toommooch aggi beet biyoona iritonooche kechi beena. And dani abede gaaceena'on daano qaye geton. And gijje maayo no ciinnemmona sheho maxich maayoone geton. Mocoo tuba miimooch maayoone, ejjo daakkemmone, meeno daakkemmone, bareena'o dabbi daakkemmina'one geton. No ciinnemmona shawoon aacoon quyo geto. No kitaamitooch beeti tefasese limaatoona weyna boce uumi no shuunaabe shuune daggo shaabe quyo inde mooyoon. Ebi bulle mooyina'on gaawatooch maccowaane qiddeebe mooyo. Heete i wodiyo. Heete i wodi ina qaatebeet daachooch shakkiyo. Boongi kateme qeejjo bechi timo immiyaabe qaaroona giibeet buchiche beche shafiroon kitaamitooch danebeet barbare xaa'eena'och wodde gaacoon imo hakkim macca fiiteena'on beche shafiroon gawaatiteem. Buchichoon becho baach tuniyaanon bechetoon heete yesho maccowaane quyehe gettete Selemoon Tasammich daakkoo beetem. Showe tiqqoona bechoona timo immiyaabe qaaroona ikke decooch 700 miiliyoone buchicheena'on beche shafiro Boongi kateme taate shuunechina'oona yaabechina'oona ebichommon woraafe yaabechina'oona kateme beechina'o ikkittinoona keyoona buchiche beche shafiroon gawaatiteete. Xaa'och danet Boongi kateme qeejje kentibeno doono Asmaamaw Addemin daakka woraafe kateme uumiyoona konistiraakshine beere wulleno injiiner Yemaatalem Chekkoli ebichommon barbare macce kuxina'o mocere dukke shafiroch dane qoodeteete. Boongi kateme kentibeno doono Asmaamaw Addemina injiiner Yemaatalem Chekkolin daakka qoyto immitina'o ubba becho baach tuniyaanon bechet buchicheena'on macco shiime yesho biich qaawi beeto tunoon gettiteete. Ebe aaf bechet buchicheena'o gaawet daqqoch beetina'o tunoon biriit kentibeno doono Asmaamaw Addemi ebi buchiche becho Boongi kateme daggoch wodde kitaamiteena'och giibeeto bi tunoona dabbim gooreena'o daggocho ebi shuuno kuphita dabbemmo tunoon gettitone. Showen mocere tuniyoona waabeet shiijjeroch beshiyoch ubbiyoona bi qoode heenon keyo biich qaawi beeto tuno biireete. Ebi buchiche beche shafiroch woraafoona guudo Boongi kateme qeejje taate shuunechina'oona ebichommon kateme beechina'oona barbareena'o dane qoodeteete. Dubbiyoch mocere moodero kottetoye hach bechet buchicheena'o maayi bushaarittinoon xiishiyoye besheta waammi shiijjeroch bi beshemmoch shiimo qaawihe getona Deechi dubbiye qeejjo ceego beshitem. Dubbiyoch bechoona timo immiyaabe qaaroona ikke heeyoch mocere buchicho dubbiyoch ubbe xuggoochoona gawaatete. Belaachew Belay qannayiton Anteneh Fiqaad giddeemmone. Dubbiyoch mocere dukke shafiro kottetoye hach bechebeet buchicheena'o maayi bushaarittinoon boono xiishiyemmona waammi shiijjeroch quyeta boono beshemmoch shiimo qaawihe getona Deechi dubbiye qeejjo ceego beshitam. Dubbiyoch bechoona timo immiyaabe qaaroona ikke heeyoch mocere dukke shafiro ubbe xuggoochoona gawaatetam. Ikke heeyoch 7 miliyoone buchiche beche shafiroon toocooch dubbiyo 1,222,087 buchichoon bechitam. Dubbiye hille qeejjechinoona goyo kitaamite quyoona diddaare kore kechi wulleno doono Wondimmu Woldi kottet mocere dukke buchiche beche shafiro showoon machooche echiyoye besheta maayi bushaarittinoon xiishiyooch heenechoone iitonam. And ariiche beetomon agete raqqoono tuneba noochi bee raqqoona ayere inno oogetomon shaddebe waate getone. Ayere inne shaddoon noochire taachem kaatto bare ame kaattoon aalloone, buchichoon bechoonane getone. Aaboono tuneba, amiyoono tuneba, showo and, andin goorooch, noochi dubbiyoocho tuneba, guudoocho tuneba, showo tiqqoono tuneba, gico wodde ashi kashoon aallibeete getone, maayi kashoon aallibeete getone, gijje kashoon aallibeete getone. Ebo shich wotta atto geto hamone, bechiqqi daakkoona, beton wotta shimeqqi, hamutne qoodooch, hanach no beeti daqqoonoche, ubba, ubbe xuggoch kottite, ando becheto mooche beto, no dubbe daqqona, erme xuggoch, hanach hinich beche kotti programon, hinich ageddeton, ebichin nuna maaddo, wodde xuggono yaa'o guudda ciinneton, no guddetoch no bulliyona becheto mooche beto, and bi bechit bechon wotta, ebichin nuna, xum beddaha, bechibe bi amem kaattona, wottan becheto notune gaata, shokke bechi idufo qaawiyache. Becheto mooch heto qaawi getone. Indittinona qaawi beto becheto mo heto qaawihe, and hinich, afech, woyna, avokadechi, mandero hallo getone. Ame mona illa, yeshet goyo qaawihe getone. Yeshet shuuno qaawihe getone. And hanach nochi, avokado bari betoche, no dubbe raqqona, gutte xuggoch and yesheti avokado beche programo kottetono getone. Hini wotta and, hinich no a becha beti, mocere dukkona, degi eqqano becha bet avokado, yeshet woyna cluster bechone getone. E cluster bechotone monoche, and hin kotta noyiti boto, bians, gutte hektare dambe boto chana kotteton, wotta hin damba qach betino, ando bechebe, hamibe shoche, waamo beddana, hin avokado, woyna, afech firafirechi, gafo bitunem kaattona. Ebiche timonoche wotta, ebare, becho, hanach gommi gaxoch, ine xuggo beto, maayo, botta mirto bonochi, keyo boche, kaamona, gommo kichire gabiyoch, gamiyoch, bono kichem kaattocho, gaawe bocho bonon qeche getone. Hille qeejjechino daakkona, 21 magge xuggoch 2 qannaye kechi xuggoch bi gawaatiyon biriyona, 332.5 hektare showoch qero hakketo tunon biriton. Dubbe taate kere ceekkechinona, politikona macce dane gatte ulleno doono Abiyot Alem Booqo dona, and beddaha bet beche shafrona, macco gaachacho tune bewomon biriton. Showe dico bi tunet qoodoch, no goge dico bi tunesh qoodoch. No Tophiyen mocerona, qero, aroche wottan no Tophiye ikonomin dichoch, buno mi mo bechi getan no kitamitoch, ebshirte gudo bechetochena, and gaaya foddane, hinnatoch, buno kemmi imiri bet gochi qeechina'o betete. Ofiyo bechetoche kemmi imiri bet gochi qeechina'o betete. Avokado, mango, muuzo, e bechetina'o, afe bono getena, taato immit qonjona becha akemma agacha hone i betina'o betete. Ebin timotuni betawa, e hagor natichon no amona shiche qanno gite. GPSona wee Ethio, min telena coordinationo hamit shimite xuggena'o betete. Ebiche qaxitona hanach, becho, telena coordinateo yesheto. Bichi kodona beche, hinno beshe bet kodena'o shichi baritina'o betete. Ebe mach GPSona wotta barit xuggena'o betete. Ubba 23 xuggo. Gutte dici qannaye kateme xuggona, 21 magge xuggona, kicona, 23 xuggochona, macco bi shushuyona kechi hana bechine beto. Shiche qanno geddite beche xaa'och, ubbe beche buchichena'o shaggitete, arona, and hanach, andi no be xuggo, erme xuggoche, wotta andin hanach, dubbiyona, shoye tokki bechiyon no kottabe xaa'o, firafire kilastero woyna, manje memoyna'o and avokadon hana hini beche beto, firafire kilastero geta barit kilasteroche no beto, ebich no becha beto tunemmona, ubbe xuggochona yaa'e 12ti bechi betete. Becho bach tuniyan beta, becheton shime qoco kuphi dabbo qaawummo tunono biriton. Beche shafroch danet macce kuxina'o, bechoch bono danona, emiritina'o tunon birichi. Shime wodi gaacho qaawummo tunono malletetete. Wotta gonde baggati gaata gutta kejje, humo herambe oppono qarna ito bete aro bedda hana, shuunere andi woni no getteti yamena'on toji emna shalligone mitana bete. Becho keti tuniyanomon, becho beche bega becho keti tuniyanomon, ogiche bono hetemmoch, becheti becho bi hetiyemmoch, uxere getena gaawicheesh, afe shoche, hinich bet erme xuggoch bet macco bulla bi gaachemmoch, bulla bi gaachemmoch, wochota beshiyemmo. Shimere illa showe geeno no beton. And, and ta gettetomon. Andi baahilona aggadire, baahilona gaddabire, miimo giyemmoch, andambe bicha kecha yibbata no beto, hini bet asheena'o uxirona gip are gedotiye. Hin gommine Bonge waamo ciinne mone, Arsaabe waamo, kililo waamo ciinne mone. Hini moyi hana bechere kantona duwe mitononi andi bicha no abetoch, e bicha wotta no asheno ammaniyon. Ando ebi baahilona gaddabire, gaafachi no quyemmoch. And ikkikken shinatona uxire beto. Ikkikken shinatona ikki oppen gudi boti and gettano betommon bonishin quyemmocho tasbota bete bira mochen. Beche shafroch dubbe taate kere ceekkech doono Kifle Wolde Mikaelin daakka dubbe yaabechna'o, showe geenena'ona gurmashena'o dane qoodetete. Buchichoon bechoo kitaamitoon macacikkooyee besheta wodde gaacechoo tunetooch ebi kupphee shuunee beetoo tunoon Canni Dubbiyee goyo kitaamitee quyoona ikkottee shuunee kooree kexo ariichite. Dubbiyooch bechoon immi yaabee mihoona buchichoo becheete. Haanoo Taaddasa Waldasanbichoone, Fitsum Tashoome. Dubbiyooch danem 24 xuggeena'och 565,074 meeti gaacoon immoo hakkeem barbaree buchicheena'on bechooch yama shiichee qannoo gawaati beeyaagoon tijjiit Canni Dubbee leeqee jechinoona goyo kitaamitee quyoona ibaaree kooree kechi wulleeno doono Gazzaayin Gaanni bechee shafiroo maccoon ibaariyoona qeeciinoona gawaatiyoon biriitone. Wulleeno ishoona ebi bechee shafirooch bunoona bare michi aafe becheena'o bechiyoono gettitone. Ebi aaf becheet becheena'ona dicci daqqo maccee shiimee qoco ebi moodero kaamemmoch ooge heenoon kechito tunoono digenitone. Gawaateet mooderoona 37,673 maccee kuxina'o ibaariyoona bechoon gawaatitina'o tunoon wulleeno daakki biriitone. Bilxiginne paarti showee daqqoona bi kotiti shalligeena'on showee tookki ariyoona degiyoona bekkem shaddoo koberee beetoo tunoon bechee goorooch qoodeet dubbiyee paarti gattee kooree kechi kocee wulleeno doono Taakkele Keet biriitone. Paarti goori gooroona andireeti meesha shalligeena'on kichoona gabiini maccee kuxoon qoodiyoona gaawe daachoo bekki beetoo tunoon malletoona showeeti qoona ikoonoomi ibaariyoona politikee gattee daachoo diccemmooch tunee boochoona moceree dukko bi heenoo oogetone itone. Bechoona qoodeetina'o daggooche noo ibbaatiit qoodechina'o immiit qoyitoona buchichoon becho boono hakko boono gijjooch bede maayo boono danemmooch tunoyee besheta shokkaacheet showeena'on mocerooch shaddiyemmo tunoono gettiteete. Bechoona timo immi yaabee qaaroona showee tookki 700 miiliyoone buchicheena'on ikke aaboona bechooch geet shuuraaroona yesheta Tophiyee Musliime gibenee dabbech gurmaasheena'o boono bechiheeyo getteete. Haano Tophiyee Broodkaastoochene, Tekle Hayili sheqqo yechite. Ikki aaboon buchichee bechee shuunee gawaato Kafi guudo Boongi katamee Musliime gibenee dabbechi gurmaasheena'o Boongi katamo hulle gutte xuggooch bechooch kaachee xaa'eena'och boono bechoon gurmaasheena'ochi keree wulleeno Ustaaz Hayder Hussein biriitone. Buchichoon bechoona dabbimmi shiijerooch xalloona beemooch mashaamit kitaamitoon beshiyooch gibenee dabbechina'o gibenoona boono ibaariyemmooch tuniimmi shiichee shuuneena'o gaatiyoon biriiti Ustaaz Hayder gubbich ebi shuuraaro kupphita bi dabbiyemmooch biriitone. Buchichee bechoona ibaareet gurmaasheena'o daggooche gurmaasho Abdella Abba Meccina gurmaashe Neima Mohammed buchichee bechee shuuno ubbe xaa'ooch kupphita bi dabbiyemmooch wochoon beshiiteete. Buchichoon bechoyee besheta gibenee mooshoono tuneba barbaree gommoona nuucheena'o boono danem goorooch becheet buchichoon boono heetee yechemmoona shiijerooch bi beshemmooch qaaree boono gimoon qoyitee immechina'o biriiteete. Bunoon uumiyee gattoona bekkee beet iriteena'on biishooch gogoona shuuno qaawimmo tunoon Kafi guudee mikkiree kexo shalligichite. Haano Wondimmu Kakillichoone, sheqqoon qoccito Gaawi Giddeemoone. Kafi guudee bunee dane xaa'e baach tuniyaanon uumiyooch mashaameti kitaamiteena'o daggooche ikkeene. Guudoon bunee uumiyoona kema kemmi daggiyo tuneyooch 2001 maaree natooch shuuraaro kottoye hach guudee bunee qaroon diciyo hakkete. Tunebaani gabiyooch giddee beet bunee yeeyo oogishoono tuneba xurtunoona guudechi iiqqoona goomiyaano tunoniye Kafi guudee mikkiree kechi naayina'o awuddinne guudee 12nne nachi 25nne kotee injoocha boono tiijito. Guudoochi beeti gamini gaannoon shuunee tommooch hechiyooch kotteti qiico gaawe daachoon koberiyo bi kotoon guudee goyo hallee gaannoona ibaariyee shuunee yaabee wulleeno doono Gaawo Abba Mecci mikkiree kechi naayina'ochi tiiti echeena'och wochoo boo immit gooroochi gettitone. Andi gooroochi gochecho waana gaaweti mo beemon gettiti wulleeno sheeraalli giixee shuuraaro ebi gatteeti ooge irito tunoono xiishitone. Kema kemmi gooroochi giyee kitaamitooche shefiraalloon giibeeti sheeraalli giixechina'o gochechina'o boono yeeyoon gooroona sheerechi gabiyoochi boono giddiyaachemmoochi tollo boono tunoono doono Gaawo biriitone. Andi gooree gabiyee gatiyee daakkoon naboo tuniyoona batti waammooch besho daakkemmone immi gibenoona yeeyeena'on gooroona gabiyooch kichee qayo woyena aachee hinno bekkee beeto tunoono malletetone. Kafi guudee inde qejjechino doono Indaashaw Kabbadi ebi gattee tommooch malleteeti iriteena'och biishooch koceeti gummoona kupphita qiico gedo qaawimmo tunoono shalligichitone. Dega dabbee shuuneena'oye besheta moodero mi shuuraareena'o kupphiyo qaawimmo tunoono daakkitone. Taatecho tuniyaani koceena'o taatee ga'ooch tunoona iberciinni kuxoona boono deggi beet degoon kupphi dabbiyemmooch woraafee iberciinni beeree wulleeno doono Usheetu Oodeeti gettitone. Ebin boo gettito iiqqaalli maccee kuxina'och amonoona qochiyaanoon iberciinni gaacoon boono danem pirojektoon boo kottiit shafiroochinane. Mirata Biraanich daakko beete. Tophiya ashittinee wureena'ochi ikkittino showeeti qoona 10 woraafeena'ona gutte katamee qejjeena'o tommooch ashittinee wuree quyee tommooch shuunee bi beemo malleteete. Ikkittino ashittinee wuree tommooch shuunee beet 32 koceena'ona tookki shuunee beedane. Eboosh daggooche South West taatecho tuniyaan gallamee daggech koco dane. Kocee shuunee shaddechino doono Ashennaafi Wolde Mikaa'el pirojektoon beegimoona dabbemmone itone. Hin projektoon no shuunaa beeto Seero gette beet dirijjitoona. Seero bi beeto Addis Ababane, tunebaani wodde wodde shuunoon barbare killilooch shuune, anotta no waan waate getone, shuuno shuunaa beeto, beteley ashi wure toommooch tunehe, tunebaan otta wodde asheena'o barbare xaa'ooch, beteley degmo qoppe beet asheena'o, sheere dech beet asheena'ooche, in sheere deg imo qaawiihe. Wodde asheena'ooche gijje shappoona, gidde shappoonooche boonoshich beet iritoon daammi min firde kexooch giddooch iriteheete. Ebi asheena'ooche gijjaalle degoon imooche, ebi dego ichemmo girechina'ooch, iritet maachena'ooch, nallefena'ooch, ebo mirto beemoonooche noochi sheere qoppechina'o no qaxxat no beeteete. Ebooshi biiro koteerooch waam irito bee gaata, asheena'ooch hammi nexeheete firde kexooch boonoshich beet ikke iritoon koroona giddiyo degoon imoone tunemmo. No ibbaatit Kafi guude ibere ciinni yaabe wulleno, doono Selemon Asfayna, Bongi ciicci goore wulleno, Commander Waasiyun Shiferri gettitomon, eboomi projektena'o woomo iiqqaallena'ooch bi heeno oogetoone gettiteetem. Projekto girechina'ooch, maachena'ooch, aqime dakkaamena'ooch, genena'ooch, ciicci goorooch beetina'ooch, sheere dego qaam asheena'ooch dego immem projekto tunet qoodooch, sheeroona shuune beet gumbechina'o beeteete, barena'o beeteete, took im dego geddi ina, gawchi shuunooch, ibere ciinoon oogiyooch waat projekto tunet qoodooch, gaawe gallamech projektoone beet shalligoone ta waana beet. Ishi andini waati projekto and noochi kitaametoona no guudoona, noochi ciicci gooroonooch gaawechi gaaccemmoon immem shalligoono beete. Ebi tunaatooch ebine no waan waa echaa boon goote, noochi mashaareera goochoona, kore kexo immatoono getone, shiichi shiichi echoona noone mashaamito kotine. Ebaa moono mashaam beeto, ciicci goorooch naxe i waati asheeno'o, no ciinnaa moona, woddeeno noochi katame qeejoona, no guudooch beeti dubbeenoocheena, naxe ina waatine'on no ciicca beeti qoodooch, ebara asheeno and girachino, igbaanyo tunaba, ammo tunaba, ebin kooriyooch boonooch gijjo aalleeno, iiqqaalleeno, boonooch wuroon boonooch immooch, boonooch gijjo aalleetena gira ina boono muccayina kotaa beeto ooyina boono icheeti naxe gooroon baach ciichi ina keyooch shalligi beet no beeteete getone. Eban beeti irito andin waati projekto biicho moonoon shalligo ta beete. Projekto daachecho tunemmooch qoodech kuxina'o boono heenoon kechemmooch South West taatecho tuneyaan gallame daaggech koce shuune shaaddechino doono Ashshennafi Wolde Mikael shalligichitonim. 9 miliyoon biroon yechitoonone. Ebi 12 agenooch shuune beet shuune daggootooche 4000ye besh asheenoon daggoocheno gabaa beeto. Gide ebin no alle moo no keetoonone, barbare qoodech kuxina'o beeteete. Ebiche ikko hin fite biiroone. Barena'o otta boonoshi daggoona zoonooch, weredooch beet asheena'o no deggemmina'oone, no ebin otta nooch beet qoppechina'oona. Wodde archoon hin beesh, degoon hin beesh hin projektoon toos beetooch halli moorone getone. Shaahe noona Kafi guude ibere ciinni yaabe wulleno doono Selemon Asfayi projektoon toocoyich gogoona shuunemmo noone iitonem. In projekto daachejo tunemmooch guddi guddi ciicci gooro beet asho tuneba, poolis adoocho beet ashoono ashoone. Eb ashoon deg ina bi shuuniyaano woyi hukko hallaanooche ashiino beeteete. Ebooshin gaawechi ina kirkiro geddi firde kexo giddi ixo boona karakare ina naxo kicho no shuunoone getone. Iberech shuuno geto. Ciicci gooro daacho kettuniyaano moon hukko bu shuuno qay gaa xiishi ina hulloona naxoon duppiyo ooge moone. In projekto tookkire geshere shuunemmoone shalligoone ta waana beeto. Ooge tina shuuchat no ade dabbechina'ooti hanachish qannit haneena'o ebooshin shaayete. Haneena'oon gidde aabe tsiyoon taddel yago geddet. Ichet no ade qannayeena'o dabbem na'oone ittoosh beet beetooch gallam yago qatet.